Мылдін районса олысьяслӧн нимкодь юӧр. Сэні восьтісны Тыбъю вомӧн пос. Сійӧ йитӧ ылі сикт-грездъяс юрсикткӧд. На лыдын и Якша, кӧні паськӧдчӧма йӧраяслӧн мирын медводдза ферма. Вуджанін донъяліс Павел Королёв. Мылдін районса ылі сикт-посёлокын олысьяс виччысисны тайӧ здуксӧ 2015-ӧд восянь. Ӧд буретш тайӧ поскӧдыс Куръя сиктын олысьяс да якшасаяс мунӧны юрсиктӧ. Важ поскыс вӧлі ёна нин киссьӧма, та вӧсна сійӧс ковмис дзоньнас косявны. Выльыслӧн кузьтаыс матӧ 77 метра. Подулыс зумыд, и сійӧ ӧні торъя нин бура йитӧ ылі сикт-посёлокын олысьясӧс ыджыд мукӧд. Важ дорсьыс тайӧ вуджаніныс джуджыдджык, бурджык да и сьӧктасӧ вермас унджык кутны. Выльыд выль и эм, висьталӧны сиктсаяс. Перила все уже почти распадывались. Перилаыс вӧлі киссьӧма нин, он вӧлі лысьт кутчысьны. Поскыс вӧлі гуранӧсь, йӧзыс асьныс нин сійӧс дӧмлісны. Дерт, дыр виччысим выль вуджанін. Воддзаыс вӧлі ёна нин важмӧма, вермис кок улад киссьыны. Конечно, большое спасибо, что они сделали новый мост. Ыджыд аттьӧ выль поскысь, тайӧ Мылдін районлы зэв ыджыд козин. Унаӧн ветлӧдлӧны юрсиктӧ, больничаӧ, вузасянінъясӧ. И выль поскыс зэв мича да паськыд, миянлы зэв нимкодь. Важ поссӧ кыпӧдлісны кольӧм нэмся 80-ӧд воясӧ, и, дерт, та кадӧн сійӧ ёна нин киссис. 17-ӧд воын сійӧс шуисны аварийнӧйӧн, но подрядчик вежсьӧм вӧсна стрӧитчан уджъяс ёна нюжалісны. Изначально данный мост начал строить «Комистроймост». Медводз 20-ӧд вонас тайӧ поскас босьтчис «Комистроймост». Но налӧн эз тырмы выныс ставсӧ вӧчны, сёрнитчӧмсӧ накӧд киритісны. Та бӧрын вуджанінсӧ эштӧдіс «Северрегионстрой» компания. Ставнас видзисны 107 миллион шайт, колӧ пасйыны. Тыбъю вомӧн пос районса медся ыджыд вуджанінъясысь ӧти. Буретш сы кузя позьӧ воӧдчыны муниципалитетлӧн лунвылӧ. Благодаря поддержке главы Республики Коми, правительства. Республикаса юралысь да регионса правительстволӧн зільӧмӧн тайӧ нёльӧд нин пос, мый дзоньталісны тайӧ туй юкӧнас. Ӧні став вуджаніныс лӧсьӧдӧма, а Тыбъю вомӧн поскыс вӧлі ёна коланаӧн, и, дерт, районын олысьяс дыр нин сійӧс виччысисны. Вуджанінас вӧдитчӧны оз сӧмын сиктсаяс, но и вӧр пӧрӧдысьяс, а сідзкӧ, кер петкӧдӧмкӧд мытшӧдъяс налӧн оз лоны. Да и Якшаӧ вермас волыны унджык турист, медым тӧдмасьны йӧраяскӧд. Павел Королёв, Дмитрий Ведерников, «Юрган» телеканал, Мылдін район.